Хьал дӀадахача, хьал дӀадахача, хьал дӀадахача, 1400 шера Ӏа яхар лаьтта дале, вайца хьаэцаргда. Амма бакъда Ӏа яхар хӀанз гучадаьнна дале, 200 шу хьалха мара гучадаьнна деце, цун да хьанех дар мара веце, пайхамар вац цун да, салафаш бац цун да, асхьабаш бац цун да, фуннагӀа дийша саг ва, фуннагӀа заман чу, фуннагӀача мехка ваьха. Из мара веце, цун тӀехьа даздаьха тхо дац. ХӀана аьлча из пайхамар вац, пайхамар Мухьаммад ва. Цун асхьабаш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман ба. Цар вахтар дийцар тхона тӀехьа дас. Амма бакъда цу дийша сага гучадаьнна, цо белгалдаьнна, цо е никъ мара дӀабахьа нийса бац аьнна вола никъ тхо мишта дас тӀехьа? 12-гӀча бӀаьшера гучаваьнна волча, 13-гӀча, 12-гӀча. Хьан вайта из? Мала ва из? Пайхамарга Ӏохатта адам ма дезий дина, пайхамара белгал ма даьдий дина, аьнна, цу дийша сагаца къамаьл дӀадергда. Из дийша саг ший дийшача хана дӀакхетаргва, ше харц вар. Ший керда гучадаьннача хӀаман тӀехьа ваьннар, ше хьабахьаш бола никъ 1400 шерача бусалба истореча, бусалба тарихача, бусалба жайнашка из никъ боацар, цунна дӀахьехача из кхетаргва. ХӀа, Даьла нийсса бер, укх бан бац из никъ. Аз дувц тавхьид кхувсадац, аз дувц Ӏакъидат кхувсадац, аз устаза бакъ бац яхар кхувса бакъ да аьнна соцалахь. Сона хетар дац, укхаза яздаьр, укх 1400 шера хьадоагӀача Ӏаламнаха хьаденар-м аз яхачунна нийса хӀукматаш да. Значит, со харц волаш, уж бакъ болаш хила беза, хӀана аьлча уж ба пайхамарга дин хьадахьаш хьабоагӀар. Цига иштта дийша саг дӀакхетаргва. Дийша воацачунна цо мучхо цига фу яздаьд хац. Ӏа дӀадувцар даьсса къамаьл хет. Ӏа дӀахьехар а, хьал дешаш Ӏадеш, хьал цига Ӏадеш, хьал цу заман чу баьха Ӏаламнах ераш ба хьона аьнна, дийша саг дӀакхетаргва. Иштта белгалдаккха деза из, иштта цӀенде деза цӀендеш дола хӀама, цӀенде дезац нах бета беташ, тоабаш еш, вӀашка бета беш, хӀанз да Шаме фу доагӀа. Вай телевиденеш, новосташ хьахьокхаргда, хьайбаш санна. Бусалба нах ба шиъ-иш латаш шоай. Хьал шиъ-иш бусалба нах ба латаш. Амма ша латт яхьа вай. Элчан дай габай латтадарий вай, хьайбаш санна, нах Ӏарбехкаш, урсаш хет. Из хьахьокхаш да вай российски телевиденеш, новосташ хьахьокхаш. Бокъонца харц дехка. Урсаш хьаэца, иштта Ӏа а дахка, дӀа а вай, вурдун доахан, кхаметтари доадац, цхьаннен бӀаргаш шоллагӀа. Берригаш Ӏа а бахка, урсаш хет наха. Пайхамара даьд из, асхьабаша даьд из, салафаша даьд из, Дала Къуръан чу де аьннад из, пайхамара суннаташа де аьннад из? Бусалба нах ба шаккхе, шаккхе къулбехьа Ӏаьрза ламаз деш нах ба, цхьа хьажа вукхар кӀалбиса, цхьа лер де совбаьнна, совбаьнначар кӀалбисачар хьадеш дар из да. ХӀа, из да вайна тӀакхаьчар. Из да мазхӀабаш къоабал ца даьчар тӀакхаьчар. Наха урсаш хьекхаш, дарже дӀабохбаьккхаш. ХӀана аьлча къематдийнахьа цунна жоп дала ма дезий цар, го ма безий цар. Мича яздаьд Дала Къуръан чу, хьа вокхул со къажа лелабе лаьтта, уса каламаш мича яздаьд, ба мича бустаз? Наха Ӏа а бехкаш, хьайбаш санна урсаш хетар. Из да бусалба наха тӀакхоачар, цар мазхӀаба инкарло еча, цар устазашта инкарло еча. Уж 1400 шера хьабоагӀаш болча нийсача наха духьалваьлар, бусалба наха тӀакхоачадар из да, шо шоашта хьайбаш санна урсаш хеташ. Хьайбай дарже цу даьча йоах. هم كالأنعام, хьайбай дарже Ӏат беш шоана, са Ӏамра кӀал ца соцаш, йоах Дала. بل هم أضل, цу хьайбал тилла ба шоана уж, цу хьайбал лохагӀа ба шоана, йоах Дала. Цу хьайбал во ба шоана сона гарга, йоах Дала. ХӀана аьлча, бехк бола бус хьаийцаб цар, во мел дар хьаийцад цар. А пайхамара из васкет ма даьдий вайна, эггара тӀехьара, эггара тӀехьара ший васкет деча, эггара тӀехьара хьажолча, эггара тӀехьара ший васкет деча, шо шоай цӀийнаш мехка, шо шоай ва са уммат, къулбехьа КаӀбе Ӏодерзаш ламаз деш дола са уммат, аьннад цо. Шо шоай доа деш, кераста ма довлаш, шо шоай доа деш, хьал из васкет дохадеш малаш ба? Укх 1400 шера из васкет дохадаь дац. ХӀанз дохадеш санна, мазхӀаба инкарло еш, устазашта инкарло еш, 1400 шера хьабоагӀаш бола наькъа тӀа дӀабаьннаш ба уж, шоай боа беш, шоай урсаш хеташ. Эггара бӀеха дола, герз техар вай вала. Кераста нах тӀа меттар да из санна дола хӀама. Кераста саг из, кераста дог чу дола, Даьла вац, пайхамар вац яхаш вола саг ва, Даьла ва, пайхамар ва яхаш вола сага даьдац из санна дола хӀама. Иштта дукха нах, 10 саг, 20 саг, 100 саг Ӏа а вувлаш, урсаш хетар. БӀеха хӀама деций из? Мишта денад из царна, Шаме бахача наха? Уж мел хилара, шоаш леладеш дина ца башара, шоаш юкъе лаьттача цӀенаш дина уж ца башара, уж бӀеха нах юкъе баьннаб царна. Уж бӀеха нах котбаьннаб царна. Из хургда вайна. Вай иштта леладеш дина вай дашаш деце, вай тӀарикъата вай дашаш деце, вай Дала доссадаьча Къуръана, суннатаца хьадоагӀаш дола устазаш хьабена наькъа вай дашаш деце, товхургда вай дезал. ХӀана аьлча дай ца башача хӀаман дезал башаргбий? Дера башаргба. Даьша ца леладеш хилча башаргбац, дезал леладе дезий? Дера леладе дац. Из да вайна хьахулаш латтар. Бехк бергба вай. Декъаза долга да вай, къиза долга да вай, вӀаший товса долга да вай цхьан дийнахьа. Да шаккхе декъаза долга да вай цу дийнахьа. Шаккхе декъаза долга да вай, хӀана бусалба нах шоай товса бола бокъо яц. Бусалба нах шоайла кхетам беш, хьехам дӀа а беш, вокхо дӀа а эцаш, шийна дӀаэца корта беце, юха хьатӀабе дагабоалаш, аз кхетац Ӏа дувцар оалаш, вокхо юха дӀа а оалаш. Тахан кхетавеций, кӀира даьлча вогӀа, кхетавергва, юха аз кхетавергва хьо оалаш, иштта кхета гӀерта дезаш ба бусалба нах. ХӀана аьлча, вежарий ба уж, аьннад Къуръан чу: «إنما المؤمنون إخوة». Иман дилла мел вола саг воша ва, йоах. Из вошал тӀа даьд тахан Шаме, шоай урсаш хетта. «لا إله إلا الله» яхаш кхалбараш ба, «لا إله إلا الله» яхаш урс хьатӀаергаш латтар ба. Фу бахьан сиха дена из? Ихьсан ца хилара. Ихьсан хӀана дац? МазхӀаба инкарло яьй, устазашта инкарло яьй, 1400 шера асхьабаш дӀаоттабаьча наькъа арабаьнна инкарло еш, бакъ дац, харц да яхаш. ФуннагӀа дийша саг мара бакъ луц, фуннагӀа дийша яр мара нийса дац яхаш, дӀатӀабаьнна, уж дӀатӀабаьнначар дар, котдаьнна, кӀалхарчар дар, шоай болх ца башха дар, шоай болх цӀена лела ца бенна дар, шоай болх цӀена дӀа ца хьанна дар, дуне котдаьккха дар, дуне бахьанца дин дутаргда, цу бӀехача бӀеха наькъа иблисо котбаьккха, ара цӀена наькъа ийша, ийша, из цу бахьанца тӀакхаьча, цӀа тӀакхаьча. Веза хинна волча Дала вайна лорадолда из тӀакхача. Вайна из тӀакхоачаргдац, вайна юкъе латтача цӀенача динах. Вай бӀеха дар хьацӀендеш, вай харцдар хьатоадеш вай дӀадолхе. Деррига тоаденна дац вай. Деррига тоаденна фу да дац, амма бакъда тоаде деза вай, тоаде деза вай, нийсде деза вай, кхета деза вай, ладувгӀа деза вай, ладувгӀа дезача. والحمد لله رب العالمين.